Megantoni en vivo. Desde estos momentos, infórmate en 5 minutos de las noticias más resaltantes del día. Oga, maika aka nonaigake Kamiseaku, pokaigakempi aka oniaganira Megantoni en vivo. Irorotari maika nonkamantaigakempira oka niagantsi koneatakogetanankitsirira aka distritoku Megantoniku. Itinkami timatsirira Sensaku ineakotakero oka impakenkanira proyecto ashi itimantaigarira. Itinkami timatsirira Sensaku, Hitler Sebastián, yagaigavakeri iaigakera tavageigatsirira municipalidadku ashi Megantoni, ivatakagantanakerora itinkami Daniel Ríos, yamaiganakenerira tavagerontsi ashi itimantaigarira. Yogari itinkami Sensakunirira ineavakero, ineakotakerora municipalidadku otsatagakerora oniane. Ogari mantenimiento ashi avotsi Kamiseakunirira, ontiri okenantaganirira Shivankoreniku, iravovokiiganakero, inegintetaiganakerora, inkenantaigakemparora kameti matsigenkaegi. Ogari okenantaganirira atatsirira Shivankoreniku, irorotari paniro anuitantaganirira, oataganira anta ipimantavageigira, ontiri yanuitantaigarira kiaigatsirira isankevantaigira, intiri aikiro tavageigatsirira municipalidadku. Irorotari itsipatarira itinkami Kamiseakunirira Simeón Matiashi, ishinevagetaka ineakerira alcalde Daniel Ríos yagaveakotakerora oka tavagerontsi, iragaveaigakeniro iranuiigakera maganiro, ganiroro yonkaraakoiga. Ikantakagantakero timaigatsirira Puerto Ricoku, ikenkiaiganakero irirori impankiiganakerora pankirintsipage anta oshonkuatakotanakerora ivankoigiku. Antari otimaganira Puerto Ricoku, ogari antavagetaganirira desarrollo urbano okantakagantakero onegintetanakempara igipatsiegite, onkañotanakemparora pashinipage otimagetaganira, isentakoiganakerora yantaigirira omirinka matsigenkaegi ontiri inchatoshipage. Tsinaneegi Kamiseakunirira oshinevageigaka opimantunkanira ovanko, ontiri aikiro imagantaigemparira matsigenkaegi. Itinkami Daniel Ríos itsatagakero ikantakerira irovetsikakagantaerora omagantaganirira, ontiri ovanko ashi tsinaneegi Kamiseakunirira. Aikiro agaveake ompegakempara ashi isekatantaigemparira matsigenkaegi kogakotasanoigankitsirira. Itsipatarira itinkami Kamiseakunirira Simeón Matiashi ishinetaka ineakerora oka tavagerontsi ashi tsinaneegi maganiro. Tavageigiririra Vaso de Leche aka Megantoniku, maika impimantaiganairi aikiro kashiriku noviembreku 2021. Kamagutakoigiririra Vaso de Leche Megantoniku ovetsikana ashi pitepageti campaña, ontimakera oka kashiriku noviembreku 2021. Okamagutakoigakeri ikaraigi 910 neakoigankitsirira maganiro distritoku. Maganiro onti tsinaneegi tomintaigacharira, intiri ananeki gakoiganankitsirira 6 años. Maika tsonkatapaaka oka nokamantaigakempira niagantsi koneatakogetanankitsirira aka distritoku Megantoniku.